हाँ। बूढ़की देन बोली, क्या कवां, कुण सांभळे दिल अपने री बात, बात। गूंगे मन सपना भया तो समझ समझ पिछता। पिछता, वाह, वाह, वाह। क्या कवां कछु कयो नी जावे, कया बिना कछु रयो नी जावे, मन री बातां मन में रह गई, जण बारे गांव फुलड़ी बकरी चर चर गई, देखो बकरी। अब उण टेम रे मांई राजा विक्रमादित्य कियो, दुखी तो बड़ी भारी। कोई दुख में तो पार ही कोनी। राजा देन बोलियो, माताजी, बात वे बा बताओ। बता दे मैंने। जणा बूढ़की देन बोली, बेटा, जे मैं किने कहूँ, हाँ, तो म्हारे कोई सारो हो कोनी। राजा विक्रमादित्य ने कहूँ तो यारो लागे कोनी। पण बेटा, तेरो नाम बता। बता, तू कोई। तो मैं राजा रो नौकर हूँ। ओहो। और विक्रमी म्हारो नाम। नाम है। के बेटा विक्रमी, के बात बताऊँ? हाँ। दीपावली रो दिन, हाँ, नी, आखा तीज रो दिन बेटां री बहुवां हिंडा हिंडने जाए। और बा नैनके बेटा री बहू गायब हुई गई है। बिंगे बाद में एक लड़को आयो, वो भी पत्थर वो बारे जातो रियो। हाँ, वो ही। और बिंगे पछे और बेटा बे भी बारे। वो आया। मेरे घर रो चांदणो बो तो होई बुझ गयो। अब जे बेटा मैं झोपड़ा जगाऊं, तो ही मेरे चांदणो बणे कोनी। बेटां बिना कहूँ चांदणो। बेटा और बहू मेरे घरूं गायब होग्या। होग्या। तो अब मेरे चांदणा को कोई हारो कोई नहीं। वाह, वाह। राजा विक्रमादित्य वो मन में विचार करियो। ओहो। कि भाई आ सत्यपण कहवे, इण घर रो चांदणो बो तो बुझग्यो। अब जे आ चांदणा करे तो के वे? कई काम कोनी। राजा विक्रमादित्य पगां रे हाथ लगान कियो, माताजी, चिंता मत करजो, कि राजा विक्रमादित्य कहे जको मैं हूँ। आज है दीपावली। हाँ। और आज हूं गिणती स्टार्ट कर दे। होळी रे रामा-सामा जिते नी आवे, हाँ, बिहूं पहली पहली जठे बेटा और बेटा री बहू वे जठूं मैं लेने आऊँ, तेरे घरे सुप्रत कर दूँ। ओहो। और एक दिन ऊपर निकल जावे। हाँ। होळी हूं रामा-सामा एक दिन ऊपर निकले, हाँ, तो मेरी हर पाल लई, वाह वाह। विक्रमादित्य रो नाम लेता पाण बूढ़की पकड़िया पग। ओहो। अरे राजा साहब, बेटा छो गया। हाँ। बहू छो गई। हाँ। मने कोई चिंता कोई नहीं। आप नगरी रा मालिक हो। हाँ, हाँ। अगर आप जाता रिया तो दुनिया प्रजा सब दुखी दुखी हुई। थाने ही कर देई वो तो। म्हारा बेटा गया तो मने कोई होच कोई नहीं। आप सब जीवां री रक्षा करो। हाँ, हाँ। और सब री देखभाल करनी है। हाँ, हाँ। आप मत जाओ। हाँ, हाँ। तो राजा रो कायदो हो, दुख हुण लेतो वो दुख निवारण करतो। ओहो, बाप। दुख देख राजा कदे ही देखियो नहीं। नहीं राखतो। ओहो। राजा विक्रमादित्य देन बोलियो, माताजी, चिंता मत करो, जेड़ा बे बेटा जेड़ो मैं बेटो। हूं बेटो हूं तेरे, फर्क मत कोनी। राजा विक्रमादित्य पूरी रात पोरो देता देता दिन उग गयो। दिन उगते कचेड़ी जुड़ी। ओहो। जण दरबार रे आगे वे खान प्रधान सब बैठा। हाँ, हाँ। सिरदार लोग सवाई सिंह, माधु सिंह, भंवर सिंह, उगम सिंह, पहाड़ सिंह। पहाड़ सिंह। और चौधरी देरा जी, भेरा जी, लालो जी, डूंगर जी, हेमो जी, पीथो जी। पीथो जी। और धूड़ जी, बरिंग जी, भेळा। भाई भेळा। और किसनो जी, और उण टेम जियो जी, पूरा टोटल हुजाण जी, भेळा। अब सभी बे भेळा हो ग्या, वाह वाह। अब दूजा चौधरी भेळा हुआ जण दरबार में आगे बात करी। हाँ, हाँ। कि भाई 6 महीना तक मैं तीर्थ यात्रा कर जाऊँ। तो 6 महीना तक राजपाट थाने राखणो पड़ी नींगा। चौधरी राज वास्ते 4 कोस आगे जावे। ओहो। चौधरी कियो, राजा, क्यों चिंता करो? हाँ। ओ राज म्हे राख लेवां। आगो पाछो ही नहीं होण दां। ओहो। ओ थारो गढ़ वे जठे गढ़ रेई। हाँ। अर जठे थारा आइटम है बे बठे ही रेई, वाह वाह। पर थारे कह दियो नड़ो ही आगो पाछो कोई चीज में फर्क कोई नहीं। हिरदार कह रे, नंबर म्हारो आवेगा। हाँ। थारा तो पता दरबार है ही। है ही। हमें नंबर चौधरियां रो। चौधरियां रो। राजा कियो, भाई बात सत्यपण है, हाँ। मैं 6 महीना तक तीर्थ यात्रा जाऊं। हाँ। जिते 6 महीना राज है चौधरी चौधरी को, वाह वाह। चौधरी करी, चाहे हाँ होवे, चाहे उल्टो होवे। ओहो। राजा बाने सुप्रत कर राज। हाँ। और राजा विक्रमादित्य रे एकथंभियो महल हो। ओहो। और वीर वश में हा। ओहो, देखो। राजा विक्रमादित्य महल में जाय और वीरां ने याद किया। देखो। देन बोलियो, रे बीरां, ई नगरी हूं एक लुगाई, हाँ, और चार आदमी गायब है। देखो, बोड़ो दे, बोड़ो पड़ा हुआ है। हाँ, और बेंगो पतो करो, बे जीवता है, मरग्या है, किथे? बेंगो ठा पाड़ो। ठा पाड़ो। राजा उण टेम रे में ऑर्डर देता ही बे मंछा रूपी, हाँ, आकाश में उडारी। जठे बांरी किरणा मिले उठी वे सीधा जा, पतो कर, हाँ, अर पाछा आग्या है, वाह, वाह। देन बोलियो, राजा साहब, जको बा स्त्री है, बा असमाल एक नाम रो जोगी, हाँ, बीं घर में। हाँ। और बे जको तीन चारूं है, चारूं भाई, बे बठे पत्थर पखाण बणाय दिया। हाँ। और आ हिस्ट्री है राजा। आ बात है। राजा कियो, वीरां, मैं याद करूं उण टेम मेरे कने हाजिर है। हाँ। तो के हाजिर। हाँ। ओहो, कब्जे। राजा सुबे री टेम रे में चढ़ भी घोड़ी माथे। हाँ, हाँ। और राजपाट बे सुप्रत कर दिया। हाँ, हाँ। और राजा बठूं रवाने होग्या है, वाह वाह। राजा वीर विक्रमादित्य बहता बहता सीधा उज्जैन नगरी शहर तलाव रे नी, बिने कांगरू देश तलाव माथे पूग ग्या। दिन रो बदाण। ओहो। 5 बजियोड़ी, पाणी री पिणघट चाले। ओहो। राजा घोड़ा ने पाणी पावे है, वाह वाह। अर लुगायां बे बातां आवे है। लुगायां कियो, बेटो आगे एक आयो, पछे तीन, हमें ओ भळे आय गयो, आगे। तो राजा उणियारा रो भूप। ओहो। मुछियां रा हाथ आंटा। आंख्यां में भेरू रमे। राजा देख्यो तो लिलाड़ पळपळाट करे है, वाह वाह। ए लुगायां बातां करी कि ओ कोई है छत्रपति राजा। राजा है, जीं में कोई फर्क नहीं। अब राजा रो चेहरो, तारां की ओट में चंद छिपे नहीं, सूर छिपे नहीं घण बादळ छाया, जंग मंडिया रजपूत छिपे नहीं, तो दातार छिपे नहीं घर मंगजण आया। मंगतो आयो, दातार नहीं छिपे। इंद्र की घोर में मोर छिपे नहीं, हस्ती छिपे नहीं छपर छाया, चंचल नारी का नैण छिपे नहीं, प्रीत छिपे नहीं पूठ देखाया। वाह वाह। जोगी रा भेख अनेक करे तो कर्म छिपे नहीं भभूत लगाया। भभूति लगाई, कर्म नहीं छिपे। अब उण टेम रे में राजा उणियारा रो भूप। ओहो। ए बातां करी कि ओ कोई छत्रपति राजा है। है, है। अब बीं टेम रे में राजा पाणी पान बायां ने पूछताछ करी, बायां, रात रहणो है। हाँ, कितरो? कोई अच्छो घर वे तो बताओ। ए कियो, सा, सीधा जाओ फूलां रे घरे। ओहो। दूजो ही तो कोई रात ही राखणो दोरो है। राजा विचार करियो, भाई धार्मिक है। हाँ। जिकने आपणे रस्तो बतायो। बतायो है। हालो रात भर फूलां उठे आपणे रात काढ़। अब बीं फूलां रे बाग देखी राजा जावे। हाँ। अर फूलां मन में ज्ञान कियो है। फूलां कियो, रे बेटा, आगे आपणे उठे आया जको तो पत्थर रा बणग्या। बणा काढ़िया। ओ रात रे हेरी, दिन उगता ही वो जी पत्थर में हुई खड़ी। जण पाप रा भागी तो भले आपां होई, क्या बाबा। जण फूला के करियो कि आपरो रूप चेंज करियो। ओहो। पहली रूप तो भगवान समान। हाँ। जण तो मतलब इने रात राखता। हाँ। पछे रूप वो आपरो चेंज कियो। क्यां पर आज नीं बोल रात रह को। नहीं, देखो बोलो। अब आ फूला कांई करियो, एक सांस में 35 गाळ काढ़े। ओहो। राजा तो आवे रात रहवण ने। हाँ। अर अड़ने आ 35 गाळ काढ़े। राजा कियो रे गांव रे में सबों खतरनाक हाँ। स्त्री है जको आ है। आ है। आ रात कीने राखे, आ तो बठे ऊभा ई रहण दे कोनी। अब बा गाळ बोले, मूंडा मूं आवे ज्यां। आवे जी बात। विकराल रूप। ओहो। लटाई ना लोटपोट, चून चाबे पीसती, के टाळ रे गोपाल नाथ, दैंत रांड भूत रांड जरख रांड दीसती। जी में कोई फर्क कोनी, बाप। हलक हेडो हामी पटके, नीपी भींत किवाड़ी, राय आंगण में पूछ पड़ियो, घर में नहीं है भारी। भारी। परात फोड़ पाणी ने चाली बा करकसा नारी। नारी। पिणघट घाटे कळो मांड दे, भले ओडण वैणी मारी। मारी। एड़ी छाती एड़ा ई बोरा, एड़ी कुलखणी री जलमे औलाद रा छोरा। छोरा। आछा जाया मामी के आधा आधा आधा। हमी। हमी। अब उण टेम रे में वो विकराल रूप होई गयो है, बाबा। राजा विक्रमादित्य कियो रे अठे रात आपां ने तो रहण को दे। रहण नहीं दे। अरे बेटी रा। राजा वो हुणतो रियो और बा आवे ज्यूं बोलती रही। रही, बाबा। अब बा बोले, बोलता बोलता राजा आवड़ो ही नीं दियो। हाँ, हाँ। हगी जगह ऊपर है। ओहो। राजा बा वातावरण पूरी हुणी। हाँ, हाँ। और हुण परो राजा भले बोले। ओहो। देन बोलियो, दो फूला शब्द और के। और के भले। थारा शब्द मने इतना मीठा लागा। लागा, उसे में कोई फर्क नहीं। मैं इतो मोटो होगो, आज तक ये शब्द हुणिया को। हुणिया को नी, बाप। तो राजा उणियारो भूप, वो छत्रपति राजा छो। राजा हो। अर फूला ने बे शब्द कह ऊं बात करी। हाँ। अर फूला री आंख्यां में आंसू आया है। बा जिंदगी में कीने आवड़ो ही दीनो नहीं। अर पहली बार बे 35 गाळ है काढ़ी है। और बा गाळ ही राजा आगे सहन करणियो और वो बोले कि भले थूं के। कह दे, नाम कह रहा। आ फूला कूके, उण टाइम राजा कियो, फूला। हाँ। रो मती। हाँ। मारे हामी हाथ कर। हाँ, हाँ। तू हाथ करे, हाँ। जको थारे में दाळद दूर कर दूं। फूला कियो रे हामी हाथ करां, हाँ, जण इण कने तरवार है, हाँ, वो हाथ बाढ़ देई, बाबा। देन बोलियो, फूला मैं हाथ नहीं बाढ़ूं, तू हाथ तो कर, धर्म री बहन है। बहन है, कर तू हाथ आगो। हामी हाथ करियो, राजा कोट री जेब में हाथ घाल, हाँ। मोहरां 25 काढ़ इण फूला ने पकड़ा दीनी है, बाबा। 25 मोहरां देखी वे तो टांटिया हो जो। ओहो हो हो। फूला रो भागो फाटो, बिका लो घी पाणी रे भाव। फूला कियो वाह रे राजा, वाह राजा, और वाह राजा। ओहो। 25 मोहरां देखतां पाण फूला रो काळजो ओळा हिरको ठंडो पड़ गयो है। फूला देन बोली, अरे राजा, आगे पो थोड़ो मोळो है, पीछे पो घणो मारो अकरो है। राजा कियो के बेटो 25 मोहरां दी, हमें अकरो नीं वे। बड़ा बड़ा रा पीछा पा अकरा वे। अरे मोहरां 25 दी नी, हमें ही को वे नी। अब उण टाइम रे में फूला कियो, राजा, मेरी जिंदगी में मैं कीने ओड़ो नीं दी दीनो है। पण मैं भूल बाला में आपने ओड़ो दे लियो है। और जे दो शब्द किया तो मने माफ करो। राजा के फूला थारो चूक कोनी। वाकई में चूक। और थारो चूक नी है। हाँ। क्यों थूं जीव रे उकराळी। हाँ, हाँ। और कोई चीज मतलब दुख री देख न मने शब्द कया, मैं तो थारा तो मीठा शब्द मानूं। ओ, कोई बात कोनी। खारा नी मानूं। हाँ, हाँ। अब आ फूला बढ़िया 32 सारणा 33 भोजन। ओहो। कि मोहरां 25 दियोड़ी। दियोड़ी। अब लाडू, जलेबी, घेवर, लापी, तुरतुरिया भुजभुजिया, मेवा री खीचड़ी, मिश्री का हीरा। हीरा। फागणिया फलका, बीकानेर रा भुजिया, सुरसुरा बड़ा, बावड़ी रा घेवर। घेवर। लूणी रा रसगुल्ला, मालवे री लापी, न खाई जको ई धापी। धापी। अब तरह तरह रा आइटम। भोजन। हांचोरी री खीर। हाँ। आइटम बे बणा दीना है, हांचोरी खीर पहले नंबर की। पहले नंबर। हाँ। अब ये आइटम बणा तैयार करिया। हाँ, हाँ। राजा साहब भोजन जीमो। हाँ। राजा भोजन जीम, हाँ, और फूला ने कियो तू धर्म री बहन है। बहन है। अब गांव री तेरे अच्छी भूंडी बात वे बा मने बता दे, बाप। फूला कियो रे बेटो, रस्ते थाके बे। हाँ, मार तो आगे आयो। हेरी दिन उगते ही पकड़ी नी। नहीं, नहीं, वो तो जोगी तो। जण फूला कियो हमें ओ रोटी है जीमियोड़ो। हाँ। इने बात नी बतावां तो 25 मोहर पूठी ले लेई। वाह बेटी पेट में मन में। फूला देन बोली, भाई, आ बात है, असमाल नांव रो जोगी है, बड़ो खतरनाक है। खतरनाक है, बागड़ी पेटो देख। बो थारे देश ऊं लुगाई लायो। पछे एक आयो, बीने मना करी, नी मानियो। बोई। पछे भले भाई आया, नी मानिया, जो वे तो होई पत्थर का कर पत्थर बना दिया। ओहो। राजा बे मूर्तियां देख ली। ओहो, मूर्ति आ गई। राजा कियो, चलो कोई बात कोनी, बे पत्थर बण गा। हाँ। पण दर्शन तो म्हे ही करां। असमाल जोगी ने फूला थोड़ी मने बता दे। फूला रा आंख्या में आंसू पड़े। ओहो। हाथ जोड़े रे, आप छत्रपति राजा हो। थे छत्रपति राजा हो। हाँ। मैं इन वास्ते दो शब्द आपने कह्या है वो। के भाई रात रेवे ने सुबह मर जावे। हाँ, ना। के फूला, मैं मरणियो कोई नहीं। मैं बहरहाल दे मूर्ख थोड़ी हूँ। हाँ। लड़ाई कुण करे? मूर्ख ह्वे बो। मूर्ख करे, लड़ाई तो मूर्ख करे। आपां लड़ाई नी करां, मैं बिण बात रो पतो करूं। हाँ, वाह, वाह। पतो करूं भाई, वो के कारण हूं तो बिने, मतलब, कांई वातावरण चले, कीकर मारे। हाँ। पछे बात बताऊं। वाह राव, वाह। अब उण टेम रे मांई फूला क्यो, भाई, चलो कोई बात कोनी, सुबह हेरी दिन उगी। हाँ। बी टेम में आपने मैं कहे दऊं। बात बताओ। सुबह दिन उगता पाण बो असमाल जोगी 5 बजे नाणो धोणो करे। करे। और बस्ती चेतावने आवे है। डगमर जोगी बणियोड़ो, जटा जमीन उठीड़ी, जे एक कुंडो माथे राख नाख्योड़ी। है। भूरे भाकर ऊं बो आवतो दिसे। है, हाँ। अब मैं कह बो। बी टेम रे मांई फूला बोले कि असमाल जोगी कहीजे जको ओ है। ओ है, ओ। राजा विक्रमादित्य ऊभो वे परोन बिने देखियो। ओहो। अच्छी तरह देख। हाँ। और पाछो बी जगह तो बैठ गयो। बैठ गयो है, बाबा। फूला मन में ज्ञान करियो रे, ओ बेटो होशियार है। ओहो। ओ मरणियो को नहीं, बाबा। भाई, कने ही नहीं जावे तो बिने मारे। मारे कौन? बाबा। राजा विक्रमादित्य बैठ गो और 5-10 मिनट, आधा घंटा बाद में पूछे। हाँ। के फूला बता, ओ असमाल जोगी काम के करे? हाँ, बा बता। इनको कोई धंधो है? हाँ। तो के राजा, एक इन कने इतनी ताकत है। हाँ। 10 मिनट में तो बस्ती चेतावे। ओहो। पाछो भूरे भाकर में जावे, 12 बजे तक आपरी कुटिया में रेवे। हाँ। 12 बजे पाछे नगरी रो राजा बिण भेला ओ चौपड़ पासा रमे। और शाम री 6 बजे जणा ओ पाछो आपरी कुटिया जाय, बाबा। और इनको कोई धंधो है को नहीं, ओ है धंधो ही। राजा विक्रमादित्य कियो, ठीक। हाँ, बाबा। अब वो टेम देख। हाँ, हाँ। जण पहली टेम होती, छिया बहती जिण अदारू टेम बता। टेम बता दा। कि हमें इतनी बजी। इती बजी भाई। हमें इतनी बजी। छियां गे साहब। अब उण टेम रे मांई राजा ने ठा पड़ी, भाई अब 12 ऊपर टेम हो गई है। दिन की 1 बजी। हाँ। 1 बजते ही राजा भूरे भाकर रो रस्तो लियो है। असमाल जोगी तो जातो रियो गांव रो नगरी रो चौपड़ पासा खेलने। हाँ, हाँ। राजा भेला। राजा विक्रमादित्य बी असमाल जोगी रे कुटिया। वो हो गया। अब कुटिया केड़ी बणोड़ी, जको मोटो पहाड़। हाँ। और पहाड़ रे मांई गुफा। हाँ, ओहो। और गुफा रो आडो एक 100 मण नो पत्थर दियोड़ो। ओहो, वो कहूँ। कोई भी जे बिने आगो पाछो करे तो वो पत्थर आगो पाछो ही वे कोई नहीं। राजा विक्रमादित्य बा गुफा देखी। ओहो। गुफा देख, आडी बा शिला दियोड़ी। हाँ, हाँ। राजा रे मन में जची कि आ है विद्या आधार माथे, इन माथे कोई विद्या है। विद्या है, मेरे परीक्षा लेवे। राजा तो खुद विद्या रो जाणकार। जाणकार हो, जाणकार ये आदमी। तो भाटो आपो आगो वे कोई नहीं। अब बींगे माथे एक लकड़ी रो ई तो कुटको पड़ियो। ओहो। राजा आस्ते क बिने आगो लियो। लेता पाण ऑटोमेटिक शिला आगी गई। गई, देखो। ये तो होशियार। अब वो राजा होशियार, बिने चारू मेर ध्यान करियो भी कोई न कोई विद्या रूपी ठा पड़ जी। हाँ। जण बा शिला, मतलब वो कुटको आगो लेते ही शिला आगी। हाँ, बाप। मायले पाड़े गुफा में जावे, लड़की सूती। ओहो। सणक सणक नींद लेवे। ओ, भागी। दिन की 1 बजियोड़ी। हाँ, हाँ। राजा बो आगूं खेंकारा करे। हाँ, हाँ। तो हमेशा मिनख मर्द वे, हाँ। मर्द रो कायदो वे, जिण घर जावे बठे खेंकारो आगूं। खेंकारो करणो पहला। क्योंकि टाबर दूजो कोई। हाँ, अभी मर्द रो भगवान जिण दिन आपां ने मनुष्य बणावे, हाँ, जण बिनो धर्म बतावे। बतावे। जिण घर जावे बठे खेंकारो कर, बिना खेंकारे कदी पता नहीं जाणो, सही। खेंकारो। अब उण टेम रे मांई राजा कांई करियो, जोर ऊं खेंकारा करे। हाँ, हाँ। तो लड़की रे माथे तो एड़ो मंत्र करियो जो बा तो आगी पाछी ही वे नी। भले कित्ता ई खेंकारा करो। बिण माथे उड़द मेलियोड़ा। हाँ, हाँ। मरिये समान बा लड़की हुयोड़ी। अरे, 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 अरे। राजा ने ठा आई रे, इन माथे कोई मंत्र है। बेटो, दुख तो है। राजा बिण कने जावे। हाँ, हाँ। चारों पागा मां देखी। ओहो। चार उड़द पड़िया। ओहो, बेटा। राजा बे चारों उड़द लेने एक डब्बी में दे गात गजा। बाबा। आगा जा'न राजा करियो खेंकारो। हाँ। खेंकारो करता पाण बा लड़की बैठी वी। बैक दे रहा, देखो। लड़की बैठी होता पाण राजा सिर माथे हाथ फेरियो। हाँ, हाँ। के बेटा, तेरे नगरी रो राजा विक्रमादित्य कहीजे जको ओ है। मैं हूँ और आ बता के पाछी हालणी चावे कि नी हाले? बा बता। आ बता। ओहो। लड़की कियो, पिताजी, मैं हालणी चाहूँ। हाँ, हाँ। आपां ई तो हालां 5 कोस, 10 कोस, 30 कोस, 40 कोस, 50 कोस। हाँ। यूं बत्तो आपां ऊं हालीजे को नहीं, बाबा। और ओ दुष्ट आई लारू। हाँ, हाँ। आपने वो खत्म कर दई। हाँ। और मने वो पाछी ले'न जाई, बाबा। तो लारे नगरी पूरी हूनी हो जी। तो भले आदमी वास्ते तो समझदार वे वो चिंता करे। चिंता करे। और समझणो आदमी वो अच्छो रस्तो बतावे। बतावे, मार्ग बतावे। बुरो वे वो बुरो रस्तो बताए, बाबा। अब उण टेम रे मांई राजा विक्रमादित्य ने बा लड़की बा सलाह बताई। ओहो। के राजा आप दुखी हो जाओ। ओहो। जण राजा रे बात जची। हाँ। राजा विक्रमादित्य बोले। हाँ। देन बोलियो, बेटा, तिरिया चरित जाणे के नी जाणे? हाँ। आ देन बोली, पिताजी, करिया तो कोनी पण लुगाई छाना वे को नहीं। तो बेटा यूं करजे। हाँ। आथण असमाल जोगी आवे। हाँ। बिने तू मरणा आली लिस्ट री पूछ। नहीं, देखो। पछे मैं इंगा प्यांकड़। बोला वाह, वाह, वाह। तो राजा रस्ते बेता। ओहो। उजड़ कदी बे बे कोनिया। राजा बे चारों पागा माथे उड़द मेल दिया। ओहो। शिला रे माथे लकड़ी रो कुटको मेलता ही शिला पाछी लाग गई है। राजा जा'र बी बाग रे मांई वह गया। फूला उठे बैठ गया। ओहो। और दिन भर चौपड़ पासा रमो और शाम री टेम रे मांई पाछो आपरो गयो भी। भूरे भाकर में जावे। हाँ, हाँ, हाँ। असमाल जोगी बा शिला आगी लिवी, उड़द आगा लिया। हाँ। और लड़की कर खेंकारो न बैठी हुई। ओहो। अब आ बैठी होता पाण लड़की कूकणी स्टार्ट हो गई है, बाबा। अब बैठी कूके जंगली मोर कुरलावे ज्यूं। ओहो हो। बड़ी बुरी रोवे। हाँ, हाँ। असमाल जोगी देन बोलियो, रोवे क्यों? कौन है? आ देन बोली, मेरो पेट दुखे। दुखे पेट और मेरा प्राण निकल जई। जणा असमाल जोगी बिने झाड़ा देणा हरू किया है। झाड़ा मंतर चालू करिया। मन रो पेट क्यों हावळ वे? हाँ, मन को हावळ। भाई, पेट दुखतो वे तो हावळ करे, दवा। तकलीफ वे तो बिने दवाई गोळी तैयार वे। हाँ, तैयार करे, वो नहीं वे राव। अब मन आळो पेट तो हावळ वे कोनी बात। आ दवाई लेवे नी, झाड़ा लेवे नी। हाँ, हाँ। असमाल जोगी झाड़ा मंतर देवे। हाँ, हाँ। देसी दवाइयां देणी चालू कर काढ़ी है। भळे बिने तो बोली नी रहे। ओहो। फर्क ही नी पड़े। हाँ, हाँ। आखिर में असमाल जोगी ने भारी रीस आई है। ओ कयो रे, जे मरियोड़ो जीव वे, हाँ, अर सजीवण जे मंत्र पढ़ूं, हाँ, तो मैं बिने जीवतो करूं। अर तेरे जको ओ पेट दुखे जो पेट हावळ हावळ कोई नी। यो पेट मैं तो आज तई मैं तो कदी को देखे। जणा असमाल जोगी काठो तंग वेन एक टकाएक री दवाई घोटी। ओहो। लड़की मन में ज्ञान करियो रे, हमें इणूं बतो इण कने पावर कोई नी। हाँ, हाँ, ठा पड़ी। आ टकाएक री दवाई ले, हाँ, अर बा ली नी ली अर फट देन बोली, हमें मारो पेट हावळ। हावळ गयो है, वाह रे। ओहो। असमाल जोगी कयो रे, लाखां री दवाई नी लागे और टका री लाग गई है, बाबा ना। चलो तो ही आपणा भाग अच्छा। अच्छा। आ जीवती तो रही। रही, बच गई ना तो। बच गई। हाँ, हाँ। 5 मिनट हुई, हाँ, के बैठी बैठी करियो हुड़को, ओहो, करियो डुड़को। डुड़को कियो। अर करियो फुड़को। अब उण टाइम रे मांई वा विचार करियो, असमाल जोगी बोले रे, हमें भळे हुड़का डुड़का। अरे भळे के? अन के तो कहती मेरे पेट हावळ गो। हाँ। तो हमके पेट हावळ गो, हाँ, तो ओ बड़काड़ो रोज है। हाँ। रोज कितना प्रकार रा वे? हाँ, बाके। तो पैली तो पेट रो न हमें वो दूजो है। दूजो की। ओ कैंगो है? हाँ। कि मने रोज इण बात रो है कि आप अठे रेवो भूरा भाखर में। हाँ। थे हो बूढ़ा डगंबर जोगी। जोगी। ओ हंसो तो एक दिन उड़े। उड़े, वो तो रे। तो इण में सासा है गिणती रा। गिणती का। नर जाणे दिन जाए, दिन जाणे नर जाए। नर जाए। आपां खुशी वां के एक दिन मारो उगो है। हाँ। बतो उगो। हाँ। भगवान ऊपर बैठा हंसे। हंसे। कि वो कितो भोळो है कि मारे दिन एक बतो हुयो। दिन तो थारे घटगो। घटगियो, कम, बतो हुयो। नर जाणे दिन जाए, दिन जाणे नर जाए। जाए। दोस्तिया, भज ले सीताराम ने, एड़ा दिन पाछा नी आवे। नी आवे, बाबा। अगर राम जी रा दो नाम लेवां तो ही बत्ता है। बत्ता है। अर ए दिन पाछो, गियोड़ो दिन कदी पाछो कदी को आवे नी पूठो, आगे दिन। अब उण टेम रे मांई, हाँ, देन बोलियो, आप हो बूढ़ा। हाँ। अगर हंसो उड़ जावे तो मारो अठे धणी कोई है? को है कोनी, पेटो लेणो। अब मरणी बात करी र बो असमाल जोगी एड़ो हंसे जको नार, सिंह, शेर, हाँ, चीता बे हगळा ही बठूं न्हावे। न्हावे। इत्तो खतरनाक वो हंसे। ओहो हो। पूरो पहाड़ धूजे। ओहो हो। डगंबर जोगी हंसे, हंसतो हंसतो बोलियो, देन बोलियो, इण बात वास्ते क्यों रोवे? रोवे तेरे। दुनिया मरी पण मैं मरूं को नी, तू मौज कर भले। तू मौज कर। अरे बेटी रा। आ लड़की कयो रे, एड़ो कोई लकड़ो। दुनिया हगळी मरी। हाँ, नो को दे। अर ओ के मैं मरूं ही नी, ओ के। जणा उण टेम रे मांई आ बोले कि दुनिया मरी जणा आप कीकर नी मरो? हाँ, बात बताओ। बिंगो कारण बताओ। हाँ। भाई, सासा सबां में है। सासा ई बा थांमें। थांमें। तो थांमें सासा भगवान कोई अलग थोड़ी है। ना। ओ कयो कि मैं भगवान महादेव जी री सेवा करी। ओहो। पण देवां में देव महादेव, वो भोळो देव है। भोळो देव है। जित्ता जको आपणे भगति जको सेवा करी नी महादेव जी री। हाँ। चाहे देवता हो तो ही सेवा करी, राक्षस हो तो ही सेवा करी। सेवा करी। और वरदान मांगियो, बो ही वरदान बिने दीनो। ओहो। मैं भगवान महादेव जी रो मन जीत, हाँ, हाँ, और बाद रे मांई बां कनूं वरदान मांगियो। मांगियो है। कि मेरो ओ शरीर तो है, है, पण हंसो इण शरीर में नी होणो। सही है। खाली करंट होणो। ओहो। वो हंसो मारो अठूं 700 कोस तो है समुंदर। हाँ। आगे और हात प्रकार रा समुंदर। हाँ। आठवों आकड़ो दरिया। हाँ, हाँ। बिंगे मांई मोटो एक पहाड़, पहाड़ माथे शिवजी रो मिंदर। मिंदर। मिंदर में सुओ और सुए में मेरी बठे सासा है। देख लो बाबा। अब कोई भी प्राणी जावे र बी सुआ ने मारे, हाँ, तो मैं इत बैठो मर जाऊं। ओ पेटो बतायो। पण ए पृथ्वी माथे कोई एड़ो पुत्र पैदा को होयो नी, बाबा। जब 700 कोस समुद्र जावे, हाँ, हाँ, आगे आठ प्रकार रा और समुद्र दरिया आवे, ओहो, इतना पार कोई करणियो पुत्र कोई जलम्यो कोई। जलमे कोई। अरे बाबा, देखी बेटो, ओ पेटो दियो। लड़की रो मन में विचार आयो कि अरे बेटो, इतो मतलब खतरनाक है, हाँ, तो पिताजी ओ मरे को कोई नी बेटी, परीक्षा ली। जणा लड़की पूछियो, हाँ, कि भाई एक एक रे लागू व्या करे। हाँ, हाँ। भाई संसार भगवान बणावे, हाँ, तो एक दूजा रे लागू बणाया करे। लागू, लागू। अगर जे वो एक ने नी गिणतो वे, तो बस बैठे तो केवा नी वे। कोई नी। पण एक एक रा मतलब गुरु। गुरु है। जो थारे कोई न कोई तो गुरु संसार में है। होवे। भाई थे इतना जाणकार हो, इतना मतलब मिनखां ने मतलब थे को दुनिया जाती रहे, मैं नी जाऊं। नी जाऊं, आ तो। पण थारूं बढ़कर भळे कोई है? ओ कयो रुपये में 16 आना वे, हाँ, और 4 आनी एक आदमी है। हाँ, हाँ। तो कौन है वो आदमी? हाँ, बताओ। वो है उज्जैन नगरी में राजा विक्रमादित्य। ओहो, बेटे, बैठा। अगर जे वो तेवड़े, हाँ, तो मारा इत पैकड़ है। बोल जय, आ बताई। आ बताई। पण मैं बी राजा ने अवोड़ ही दूं को नी, बाप। नी मैं बिने छेड़ूं। छेड़ूं, ना का। बिना छेड़िया वो मार में कोई घात है। करे कोनी, बाबा। लड़की ने आयो विश्वास। ओहो। लड़की कियो, रे तो ही पिताजी री बात हो आई। आएगी जण बिल्कुल ए रस्तो खोजियोड़ो है, वो रस्तो आप ही हो दे। नहीं, मार्ग बता कड़ी। आ कियो, सा म्हने होच कोनी। हमें वा। ए, दुनिया जाए पण आपां जावां कोई नहीं, दोए, दोए, आपां। भाई, आपां मैं जाऊं तो थे मने जीवती कर दो। जीवती कर दो, कोई बात जण अपण जाऊं न तो चांस है। मिट गयो, बाबा। सुबह दिन उगो। हां। दिन उगता पाण असमाल जोगी आपरी भिक्षा मांगण पे। भिक्षा लियो। 12 बजी, 12 बजते नगरी राजा भेळो चौपड़ पासा रमे है। 1 बजता पाण राजा वीर विक्रमादित्य नगरी हो जको विक्रमादित्य हो, हां। सीधो उजी बिन भूरे भाखर में रवाने होई गयो है। भूरे भाखर में जावे, शिला आगी लीवी। हां। उड़द आगा लिया, लड़की करखा करुन बैठी। ओहो। राजा विक्रमादित्य देन बोलियो, बेटा कीकर पूछियो? हां, के? तो के पिताजी, भेद तो मैं ले लियो। पर दुष्ट मरणो बहुत दोरो है। दोरो बेटो, वही काम काटो। तो के मरणा करना बहुत, तू छोड़, तू बता दे, रस्तो बता। हां, मार्ग बता। तो के पिताजी, इणो हंसो इण देह में नहीं है। हां, तो? इणो हंसो है, 700 कोस तो है समुंदर। हां, हां, हां। और आठ आगे और आकड़ा दरिया है। दरिया है। आठवों मोटो आकड़ो दरिया, बींगे में एक मोटो पहाड़ है। पहाड़ है। पहाड़ माथे शिवजी रो मिंदर, हां। मिंदर में सुओ, हां। और सुआ में इण दुष्टी री सासा। सासा घातोड़ी है। बित मारो तो बुट मर जाई, हां। और इत लाओ तो इत मर जाई, बाबा। राजा विक्रमादित्य कियो, बेटा, आज हूं गिणती स्टार्ट। हां, कर ले। 15 दिन गिण लेजे। हां। जीवतो रियो तो 15 दिन सुआ ने ले ले तो बताओ, बाबा। जे 15 होलो हूरज जावे तो म्हारी हर पाल पाल लई, बाबा। राजा चारूं पागा माथे उड़द मेल दिया। हां। शिला पाछी दे दी। हां। और राजा पाछा बाग रे मांय आय गया है, देखो। राजा बाग बगीचा में आन कियो, फूला, हां। मैं जाऊंला 15 दिन घूमने। हां। जिते मेरे घोड़ा ने दाणो देणो, हां, अच्छो चारो नाखणो, हां, कोई कमी और कमी घोड़ा में मत आवण दई। फूला कियो, भले 6 महीने आओ कर। भले चारा में कोई कमी को राखां। मोहरां 25 दियोड़ी, फूला कियो, आप होच ही मत करो। हां, हां, कोई कमी को राखां। और दाणो घणो ही देवो। ओहो। राजा विक्रमादित्य गांव रे बारले पाड़े जा। हां, हां। और वीरां ने याद करिया। या बहन कुर्बान आप। वीर फट पालकी ले पराण आया। राजा ने भी पालकी में बाणिया। गया। राजा कियो, रे वीरां, अठूं 700 कोस समुंदर है। हां, हां। आगे आठ आकड़ा दरिया है। दरिया है। और मोटोड़े दरियाव में शिवजी रो मिंदर है, बठे हालणो है। हां, हां। अब वे भी राजा ने पालकी में बाण उडारी कर उड़ाया बहन खोर। अब धरती और आकाश रे बीचों बीच में जावे। जावे। बहता बहता जठे सूर्य भगवान उगे उठे तो आपां ने घणो ही दीसे। हां, हां। और अंधारियो बन आयो, राजा ने दीखणो बंद होई गयो है, बाबा। राजा कियो, बीरां, हमें थारे पगा जीतणो। हां। बहता बहता समुद्र रे किनारे राजा री बा पालकी उतार दीनी है। राजा देन बोलियो, रे बीरां, आकड़ो दरियाव आयो? हां। बीर के, राजा, रिपिये मूं 4 आनी बह आया। अरे, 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 अरे। 12 आनी बह आगे। आगे है, अरे, अरे, अरे। तो पछे बीचे क्यों उतारिया? हां। तो के राजा साहब, आगे है जल। हां। आ म्हारी सीमा अठे। हां। यूं आगे दूजा बीरां री हद आई है। ओहो। अब म्हारी ताकत कम पड़ जाई। हां। आगे बांरी ताकत बढ़, बढ़ जाई, देखो आप। जण पाणी रे मांय हालिया नी, म्हाने मारी। हां। और राजा आपने मार दई, बाबा। आपरो आदेश चावां। हां, हां। आप कहो तो म्हे आपरे हाथे सुख में दुख में दोनों में। दोनों मेरा। थे कहो तो आगे हालां और थे कहो तो अठी रुक जा, बाबा। तो राजा समझदार हो, आपरो दुख आप ही लेतो। हां, हां। दूजा ने किणी जीव ने दुखी नहीं देतो। राजा कियो, भाई, आड़ी नो पता जाण, थे यूं करो। हां। थे थारा, मैं याद करूं टेम मेरे कने। मेरे का हाजिर हुई हो, देखो। थे थारा रेस्ट कर लो। हां। और मैं बैठो भगवान री माला फेरूं। राजा एक मोटो बड़ो। हां, हां। दूर रूंख के बैठगो, माला फेरनी चालू कर काढ़ी। राजा ने पूरो परमात्मा माथे विश्वास होयो। जिनको राखे साइयां उनको मार सके ना कोई। कोई, बाप। जिनको मारे साइयां उनको तार सके ना कोई। अब भगवान माथे पूरो विश्वास, माला फेरे। हां, हां। बीच जठे दरखत रे हेठे बैठा। हां। बींगे माथे दो हंसो और हंसणी रहे। ओहो। रोजीना का बच्चो बच्ची बे मेल अन समुंदरां पार जावे चूण चुगने। ओहो, समुंदरां पार जे देखो। समुंदरां पार मोती चुगे। हां, हां, हां। पूठा वे आवे, जिते मिणधारी सर्प आवे जो बच्चियां ने खाय जाय, बाबा। अब वो चांस बणियो, बच्चियां ने चूण दे। हां। और ए कांई करियो, बे आपरा चूण लावण वास्ते गया है। अड़ने बच्चियां के अभी बढ़ावे और वास्ते चूण लावां। हां, हां। अड़ने राजा विक्रमादित्य माला फेरे। ओहो। बच्चां री सुगंध भी सर्प ने है आई। सर्प भी पाणी रे मांई एकदम बहणो स्टार्ट हो गयो है, बाबा। पाणी में हलडाट बाजे, राजा कियो, रे अपणी मौत आ गई है। कोई भूत पलीत आवे। हां, किसी में कोई फर्क नहीं। तो राजा रे देवी रे ऊपर हाथ। ओहो हो। देवी रो यो ठो के भाई अब भगवान मने तो ले कोनी। अब वो सर्प बारले पाड़े, पाणी ऊं बारे आयो। हां। आवता ही वो बाको फाड़े। हां। बाको फाड़ता ही मांय मिण पड़ाका होइए। मिण पड़ाका पाड़े। ओहो। राजा कियो, रे कोई मिणधारी सर्प है। हां, कोई फर्क कोनी। अब वो मिणधारी सर्प बी बड़ रे ऊपर ही जावे, बी रूंख रे माथे। ओहो। बच्चा रे खावण वास्ते। खावण वास्ते। अब ले ढाल तरवार, कर म्यानूं बारे। हाँ। और ढाल री दे ओट। हाँ, हाँ। और उण टेम रे मांई राजा ले परो सर्प रा टुकड़ा टुकड़ा कर कर जाय, बाबा। मिण बारे काढ़ देखे तो है चंदण चांदणो। राजा कियो, रे हमें आपणे जानवर मार। नहीं। बा मिण कोट री जेब में। गाज काढ़ी है। राजा बैठा भगवान री माला फेरे है। अठीने हंसो और हंसणी बे चूण चुगिया, चूण चुग। हाँ। और दिन बधिया रा पूठा आपरे बड़ माथे आया है। बड़ माथे आवे रे, हंसणी तो देखे बच्चा ने। हाँ, हाँ। और हंसो पृथ्वी हामी नीचो देखे। ले, बाबा। जेड़े राजा बैठो माला फेरे। हंसो देन बोलियो, ए हंसणी, आपणो दुश्मी आज पकड़ी ज्यो है। रोजीना बच्चा ने ओ खावे। ओहो। आज आपां यूं करां, पहली बच्चा ने देवां चुगो। चुगो परीक्षा। और पछे इने आपां टुकड़ा टुकड़ा करां, बाबा। इने बिखेर देवां। ओहो। रोजीना मेला ने बच्चा खाई जा। खाई जा, बहन को बिटल। अब उण टेम रे में हंसो हंसणी दोनों बच्चा बच्ची कने गया। आहा। जान कियो, रे बेटा, आज खुशी हूँ चूण लो। हाँ। आज आपणे अच्छी तरह चूण लेवो और जको थारो दुश्मी है बीने म्हे हमें मार मार देवां, तो उनसे मौज करो भले। थे मौज करो। हाँ, हाँ। मारणो नांव लियो और बच्चा बच्ची अपूठा फिर गया है। तो पहले जमाना चलता सतयुग रा। सतयुग रा। बे अपूठा फिरिया। हाँ, हाँ। हंसो हंसणी देन बोलिया, रे बेटा, आज थाने खुशी होणी चाहिए, थे अपूठा अपूठा फिरिया, पूठ दीनी। ए देन बोलिया, पिताजी, पिछले जन्म में थे के ठा कीं कर्तव्य करिया। हाँ। जणा आपरे में इता फोड़ा पड़्या है। हमेशा आदमी में दुख क्यों पड़े? हाँ। कि कुछ करणी व्हे। हाँ। करणी जेड़ा फल मिले। फल मिले। खेती करां, खेती रे मांय बाजरी बावां, बूट बाजरी निपजे। निपजे। बीं दफा कहता, भगवान मने बिदामां देवो। को दे। तो बिदामां नहीं देवे। को दे। जैसा कर्म करेगा वैसा फल देगा भगवान, ये है गीता रा ज्ञान। ज्ञान, बाबा। आपां अच्छा करां तो भगवान अच्छा देई। और आपां बुरा करां तो भगवान बुरा करी, बाबा। अठीने परमात्मा री कुदरत। जिण टेम रे में बे वातावरण करे। ओहो। देन बोलिया, रे बच्चा, थे बताओ बात तो। हाँ। तो बात के बतावां, थे पिछले जन्म कीं कर्तव्य करिया। हाँ। और बी कर्तव्य हूँ आपरे मतलब जको बच्चा बच्ची हुता, बीने मतलब मार देता। सर्प खाई जातो। हाँ। और म्हारो दुश्मी है वो, ईने वो बचावणियो तो है भगवान। हाँ। और म्हारो दुश्मी है इणे सिराणे। ओहो, बाप। वो सर्प है। हाँ, हाँ। अब वो हंसो और हंसणी दोनों बात हुणी कि बेटा, चूण लेवो। हाँ। म्हारो जितो फर्ज व्हे बितो मैं उतार देना, बाबा। तो भगवान कोई प्रकार हूँ जीव ने बचाय दे। बचाय दे। अब बच्चा ने चूण देते ही हंसो हंसणी जान चारूं मेर परकमा दी। ओहो। परकमा देन देन बोले, रे मानुष जीवणी, या तो कोई तू राजा है, हाँ, हाँ। या कोई ऋषि मुनि है। हाँ। ए अठे अंधारिये वन में कोई तपस्या करे को नहीं, बाबा। पर तेरे मांई कितो इतो दुख पड़ियो जो तू आन अठे तपस्या करे। जणा राजा विक्रमादित्य बोले, थे कुण हो? हाँ। कि मैं हंस हूँ। हाँ, हाँ। आ हंसणी है। ओहो। बोल राजा, थारो दुख व्हे जितो मैं दुख काट दऊं, थे बताओ। थे म्हारा बच्चा ने जान बख्शी। हाँ, थे बताओ। राजा बोले कि म्हारे घणो दुख कोनी है, तो दुख तो थोड़ो ही। हाँ, हाँ। पर थारी उडारी कितनी? हाँ, को। हंसो कह, रे हंसां री उडारी रो तो कोई पार ही कोई नहीं। 1 घंटा में हजारों कोस जावे ने हजारों कोस हूँ पाछो आवे। अरे बेटी रा बाप। अब वो राजा बोले कि मने जाणो है आकड़े दरिया। ओहो। हंसो कियो, ले राजा, आ तो म्हारी पहली उडारी। हाँ। म्हे कई आकड़ा दरिया पार करां। पार करां। जणा हीरा पन्ना मोती जीमां। जीमां ना, कहते बताई बात। आ तो एक पहली उडारी है। ओ, कोई बात। तो राजा तो कहे, म्हारे तो पहले स्टेशन ही जाणो है। हाँ, हाँ। दूसरे स्टेशन म्हारे कोई काम ही कोनी। जणे कियो, राजा आंख बांध ले। हाँ। और मजबूत माथे बैठ जा। बैठ जा, तेरे पाटी बांध। हंसो और राजा बोले, रे मैं तो खुद घोड़ा रो सवार हूँ। बाबा। तो मैं घोड़ा को सवार हूँ। हाँ। और मेरा हमें थाने चिंता को करणी, पाटी को बांधणी। राजा बी हंसा रे ऊपर चढ़ाई कर ली। हाँ, हाँ। राजा ने वो हंसो और हंसणी बे उठूं ले परान उड़ गया है, बाबा। आगे वो मिंदर। हाँ। और मिंदर आगे दो शेर राख्योड़ा। ओहो, बेने माथे। असमाल जोगी रे पूरो प्रबंध करियो। ओहो, बेटे देखो जोगी के। अब दो शेर छोड़ियोड़ा बी मिंदर रे चारूं मेर। अरे, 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 अरे। शेर पोरो राखे। अरे बेटी रा बाप। अड़ने वे हंसो और हंसणी निचले पहाड़ आवे तो शेर चार पांवडा ऊपर कूदे। अरे मादर का घोड़ा। हंसणी हंसो देन बोलियो कि आपां घणी आया। हाँ। पण आपणो काम पटे कोई नी है। क्यूं नीचा उतरां तो हंसो आपां ने मारी और राजा ने मार दई। हंसो कियो, हंसणी यूं कर। हाँ। मैं एक साइड में जातो रूं। हाँ। थूं यां दोनों आगू आगे दौड़। हाँ, हाँ। ए तेरे लार दौड़ी। हाँ। घणी दूर नीचे रहजे। हाँ। 1 किलोमीटर आगे ले जान, कदी नीचे आजे, कदी ऊपर जाजे। हाँ, हाँ। एने दोनों ने बिलमाए। दई। जेड़े मैं राजा ने कहूँ, वो राजा पिंजरो बारे आ जी, ओहो। थूं एने आधो घंटो बिलमाए जित्ते मैं पिंजरो काढ़ काढ़ लेवां, बाबा। हंसो एक साइड में गियो। हाँ, हाँ। हंसणी दोनां रे आगे कर दौड़ गई है। और दोनों शेर बींगे लारे। वाह, ना आ गया है। अब आगले पहाड़ 1 किलोमीटर माथे हंसणी कांई करे, कदी नीची आवे, कदी ऊंची, कदी ऊंची जावे, बेने बिलमायो। बिलमायो। पाछा मिंदर में नी जावण दे। ओहो। अड़ने राजा ने हंसो बोले कि राजा, हाँ, फुर्ती हूं फटाफट पिंजरो बारे बारे काढ़, बाबा। ए बेटा बे, आ जी, शेर मार देला। ओहो, उतार। राजा ने उतार दे, फटाफट वो पिंजरा ने बारे काढ़ ले, पिंजरो हाथ में, हाँ, और राजा हंसा रे ऊपर सवारी कर काढ़ी है। हंसा रे ऊपर सवारी कर और बठूं उडारी क्या है। उडारी करी तो समुद्री ठंडी हील। ओहो। अर बा कांपणी बड़ी। अच्छा, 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 अच्छा। ओ हंसो धूजे डग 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 डग, कांपणी। बाबा। अब हंसो भी तो धूजे जन असमाल जोगी, अड़ने तावड़ो पड़े। ओहो। राजा रे भेळा चौपड़ पासा रमे। रमे। रमता रमता ने कांपणी आई है। क्यूं वो करंट एक। करंट एक, बेटो। जीव एक। देखो बेटो। अब उण टाइम रे मांई अब ज्यूं बो धूजे सुओ, हाँ, ज्यूं बो राजा, धूजे, असमाल जोगी धूजे। अरे, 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 अरे। असमाल जोगी वो कांगरू देश रो राजा बीने कियो, भई आज चौपड़ नी रमां। हाँ। आज मने ताव चढ़ गयो। ओहो। इने मन में जचगी कि आज कोई समुद्र चढ़ाई किवी है। जको म्हारे आज हंसा ने मैं कांपणी आई है। बी सुआ में कांपणी पड़ गई। ओहो, बाबा। ओ असमाल जोगी सीधो दौड़ियो दौड़ियो गियो भूरे भाकर। ओहो। शिला आगी लीवी। हाँ। उड़द आगा लिया है। लड़की बैठी। हाँ। इने कियो, तू ज्यादा मोटा मोटा पत्थर है, बे पत्थर लान मेरे माथे ना। मने तो इतनी सर्दी लागे जिनो पार कोई नी। कांपणी चढ़े। बाबा। लड़की राजी हुई। लड़की कियो, पिताजी बठे पूग गया है। आ कांपणी है मोटोड़ी है। हाँ, आ तो कांपणी दूजी है। आ कांपणी ना निकळी है कोई नी, बाबा, बा, राम जी, बा। अब उण टाइम रे मांई वो असमाल जोगी बीच गया, वातावरण करे कि बिल्कुल ही समुद्र चढ़ाई कर ली। हाँ। और सुबह जाऊं और समुद्र ने जोड़ जिको सबने हुकाय दऊं, बाबा। इतनी म्हारे कने ताकत है। हाँ। अर पूरा ने मैं खारो कर दऊं। अड़ने वो असमाल जोगी, ओहो, वातावरण करे, हाँ, और राजा वीर विक्रमादित्य बी सुआ ने ले, हाँ, और बी बड़ रे हेटे आई जो है। हंसो देन बोलियो रे, ले राजा। हाँ। अब थूं बोल थने कठे पुगावणो, जठे मैं पोंचा दां। राजा बोले, एक छोटी मोटी सवारी मेरे कने है। है। तो अब मेरे कने साधन पड़े। है, कोई ते हो। जणा राजा कांई करियो, आपरो वो सिंहासन मंगायो। होश मत करो। बीरां ने याद करिया। यो। हो। बीरां ने याद कर और सिंहासन बैठ, हाँ, और दियो फटकार जो कांगरू देश आ गया, बे तो कब्जे की उड़ा। हाँ। अब वो पिंजरो कने लियोड़ो कांगरू देश फूलां रे घरे गया। हाँ, हाँ। ले फूलां, अब दिन रो बदाण। हाँ, हाँ। ए दुष्टी ने ले जान मांयले पाड़े कब्जा में ताळो दो। ओहो। ए ओ भल बेटो जे उड़ग्यो, हाँ, तो आपणे पैकड़ा बुला दे, बाबा। सुओ ले जान मांयले पाड़े बंद कर का जो है। अब राजा भोजन जीम रात भर रुकिया, सो बीन फूलां ने बोले। हाँ। के राजा बोले, फूलां, सुबह दिन उगे, हाँ, जणा तू देखजे मैं इनूं करूँ मुकाबलो। हाँ, हाँ, हाँ। और मैं असमाल आज पैकड़ा बुला ले हूँ, बाबा। फूलां खमा बोले। ओहो। राजा विक्रमादित्य वो तो सम्राट हो। ओहो। और अच्छो जाणकार हो। ओहो। सुबह दिन उगतां पाण उण टाइम वो फूलां मतलब कांई करियो कि वो इन यो गरमा सुआ ने ओहो। के वो असमाल जोगी वो ही आगा बार नाक दीना है। असमाल कियो, कोई समुद्र चढ़ाई करी और दूजो कोई दिक्कत दिक्कत कोई नी। सुबह दिन उगते ही वो बस्ती चेतावण ने जावे। ओहो। और राजा विक्रमादित्य अड़ने न्हाणा धोणा कर पांचों शस्त्र ले हाथ में हाँ, रवाना हुआ। तलवार म्यान ऊं बारे काढ़ी। हाँ। फूलां ने कियो, वो पिंजरो लान मने बता दे और सुओ बारे काढ़ दे। हाँ। एक हाथ में तलवार म्यान ऊं बारे, हाँ, और दूसरी हाथ में दोनूं टांगड़ियां बी सुआ री पकड़ ओ, ली है बेटे। हाँ। राजा भी घोड़ी मां चढ़ परो हामी असमाल ले जावे। हाँ, हाँ। अठीनूं वो भूरे भाकर ऊं असमाल जोगी आवे। ओहो। दोनां रे बीचे घणी दूरी छिट। हाँ, हाँ, हाँ। असमाल री मीट भी राजा रे माथे पड़ गई है। राजा रे हाथ में देखियो सुओ। ओहो। असमाल कियो, नहीं करे नारायण, नहीं करे भगवान। भगवान। आपणो सुओ कियां जोगो राजा कने आयो है। अरे। आपां विचार करता के आपणे मतलब माथे समुद्र चढ़ाई करी। करी है जी, में कोई वो तो मोटोड़ो समुद्र आय ग्यो है। असमाल जोगी कांई करियो, झोळी झंडा नीचा नाख दिया। हाँ, हाँ। अर बेटो पूठो दौड़णो स्टार्ट हुयो है। मारणो पाडो कीकर दौड़े। हाँ, जो, जो। ज्यूं वो राजा रे कनूं सुओ खोवण वास्ते दौड़े। तो सुओ खोई लूं तो राजा ने बाळ भस्म कर दूं। अब सुओ हाथ में लियोड़ो। हाँ, हाँ। ओ 80 री स्पीड हूँ दौड़े। राजा ले तरवार ठोक्यो फटकारो, सुआ रा दोनों टांगड़ा तोड़ काढ़िया, बाप। अर सुआ ने पकड़ लियो। बींगा टांगड़ा बाढ़ते ही असमाल जोगी रा ऑटोमेटिक टांगड़ा बढ़ गया। या देखो बेटो, कित जीव हो, देखो। तो जीव तो बींगा भाई। हाँ। असमाल जोगी रा टांगड़िया बढ़ता पाण पड़ियो हेटो। हेटी दे दे रा। हरापा रेत रे माई। ओहो। असमाल जोगी पड़ियो डाडे, राजा तेरी गाय हूँ। गाय हूँ, मार। और खूंटे ऊभी खड़ चरूं, एकर मने जीवतो कर। राजा कियो रे असमाल, मने ठा कोनी संसार में इती हूदी गायां। गायां। आ मने पहली पतो कोनी के इती हूदी गायां रेवे। हाँ। नीतर तो मैं कदी खूंटे बांध नूर। पण कोई बात कोनी, मैं तने जीवतो छोड़ूं। हाँ। पर तू हमें यूं कर, चारां ने पाछा जीवता कर। कर, बांने जीवता कर। ए चारूं पत्थर रा है। हाँ, आंने जीवता कर। आंने जीवता कर। ओहो, बेटो। अब उण टेम रे माई वो सजीवण मंत्र पढ़णा चालू करिया। किया है, वाह, वाह। सजीवण मंत्र पढ़ता पढ़ता ऑटोमेटिक में चारां ने पाछा जीवता कर काढ़िया है, वाह, वाह। चारों आवाज करी, राजा दुष्ट ने मारो, राजा दुष्ट ने, दुष्ट ने मारो। राजा कियो, धीरे धीरे ठाकरां, धीरे सब कुछ होय। होय। माळी हींचे बाग ने, रुत आयां फळ होय, वाह, वाह। तो भाई धीरे धीरे सब काम होय। अब उण टेम रे माई राजा विक्रमादित्य, हाँ, अर वो हाथ जोड़े असमाल जोगी, के राजा मैं आपरो दोषी हूँ, हाँ, मार, और मने हमें छोड़ दो। मार मत। और कदी मैं एड़ा बुरा काम करूँ कोनी। राजा कियो, जणा जा बीं ने ले आ लड़की ने। ओहो, लड़की। दोनों पग कटियोड़ा। हाँ। खेड़ी रो बोटो हो ज्यूं गुड़तो गियो भाकर में। हाँ। अब सिला आगी ली, उड़दा आगा लिया। हाँ। लड़की ने कियो, जा तेरो बाबो बुलावे। हाँ, जा, मैं आया, आ गया। लड़की हामी देख्यो तो टांगड़ा नी। आ कियो रे थारा पग, हाँ, तक तू आव ने मैं हालूं आगे। आगे। अर लड़की ने ठा पड़ी, पिताजी टांगड़िया तो बाढ़ दीना है। ओ गुड़तो गुड़तो बठे गियो, जावतो कियो रे राजा, मार मत। और तेरी भींडली गाय हूँ। हाँ। छोड़ दे। हाँ, गाय को। राजा कियो रे भींडली ने छोड़ी नहीं, भींडली आपणे। मारी। राजा ने रीस, ले तलवार, हाँ, और फट बींरो माथो एक पाड़े। पाड़े ठोक दी, हालो। अब एक पाड़े माथो काटियो, काटते ही बेटो माथो पूठो जुड़ जे, अरे बेटो। भळे असमाल जोगी ने भळे वो माथो काटे, हाँ, के माथो पाछो बढ़ जे, बेटो। राजा विक्रमादित्य कियो रे, हमें मारणो कीकर रे, माथो जुड़ जे पूठो, बेटो। वो तो हिर पूठो जुड़े। हाँ, हमें के। जेड़े लड़की बठे पूग गई है। लड़की देखे, राजा बीं सुआ ने मारे, सुओ पाछो बण जाए। बण जावे। अरे बेटी राबा। लड़की हंस ने देन बोली, पिताजी भणिया पण गुणिया कोयनी। अरे हटके के बेटा, थू गुणियोड़ी की साकत पर। बता मने। थने ठा व्हेला। हाँ। तो पिताजी ओ है दुष्ट। हाँ। इने चीरो। हाँ। ऊभो चीर, हाँ, और पछे इने जमीन रे माथे घसड़ो। और पछे शब्द बोलो। हाँ। के भाई दांतण फाटा पाप नाठा, चलो मंत्री ईसु बाचा। बाचा। हिंदू ने गाय, मुसलमान ने मक्का, पाछा आया तो खावोला धक्का। धक्का। ओ जीव पाछो आवे को नहीं, ना, ना, वो पाप कटी। अब चीर और जमीन रे माथे गलियो है। गलियो। हाँ। और शब्द बोलते ही बींरो जीव एकदम शांत हो ग्यो है, बाबा। अब दुनिया भेळी होगी, राजा री जय बोले। ओहो। जय हो राजा विक्रमादित्य री, जय हो राजा विक्रमादित्य री। ओहो। राजा वे चारूं लड़कां ने, हाँ, और बीं लड़की ने, हाँ, और ले परा न होलियों पहली भीर कर दिया है, बाबा। राजा विक्रमादित्य उज्जैन नगरी शहर जावे। हाँ। अर बूढ़की रोई रोई आंख्यां ढालू उजू हो गया है। के म्हारो जीव, मांगो, और बेटा रो बिंटू याद करे, और वो बीं हूं बत्तो कोई चीज व्हे नहीं है। आ कूक कूक ने आंख्यां ढालू उजू हो गया है। अब उण टाइम रे में राजा विक्रमादित्य जावतो हेलो। मारियो है। देन बोलियो, "माताजी, बारे आओ, ए चारूं बेटा।" ए बेटा। "अर आ बेटा री बहू।" आ दड़, आ बेटी। अर बेटां ने देखते ही बूढ़की रो काळजो ओळा हिरको ठंडो होई गयो है। बूढ़की देन बोली, "जननी तो जणे तो ऐसा जणी, क्या दाता क्या सूर। सूर। नीतर रहजे बांझड़ी, मत गमाजे नूर।" मेरो नूर मत गमाई। संसार में दो ही नांव चाले, या तो दातार रो और या सूरबीर रो। दो। और राजा विक्रमादित्य ने खमा बोली। हाँ। और राजा पाछा आण आपरी नगरी में विराजमान हुआ। अर बरिंग सा, एड़ी बात हुई है, वाह रावजी, वाह बोलो, वाह थानो भाई रावजी, बात तो भाई। वाह, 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 वाह।